Айыл-јуртыгар амыр турзын, ак малыгар кӧптӧп ӧссин. Ачынганда ат кӧдӱргедий, аштаганда ирик јигедий баатыр балдар ӧссин, Алтайын корып јӱрзин. Јаҥы јылла! Јаҥырып чыккан Бар јылда слерге омок, јарык кӱӱн-санаа. Амадугар болзо, ачык јол, ижемјигер болзо, ичкери јол. Теҥериле ай јӱзет, телекейге јыл кирет. Јаҥы јыл, јерлештерим, сӱӱш-сыйым слерге. Орчылаҥ тӱбинде коручыл јылдызаар јантайын слерге јарыдып турзын, келип јаткан јаҥы Бар јыл бар-јок јакшыны слерге сыйлазын. Алтайдыҥ ээлӱ тууларын элен-чакка ээлеген эл-јонныҥ эҥ јалакай, эҥ керсӱ ле эҥ ойгор улузын, энелерди, эје-сыйындарды ла бастыра эпшилерди Јаҥы јылла уткуп, слерге Лазарь Васильевич Кокышевтиҥ ӱлгерлериниҥ јолдыктарын сыйлап турум. Јӱрӱмде јаҥмыр, јут та болор, јӱрегеер чӧкӧбӧй, иженип ле јӱрзин. Слерди Алтайдыҥ сӱрлӱ чечеги дешкилеп, албаты-јоныс оморкоп кӧрзин. Бастырагарды Бар јылла! Кӱндӱлӱ кычыраачыларыс, бис, «Алтайдыҥ Чолмоны» газеттиҥ ӧмӧлиги, слерди кирип јаткан Јаҥы јылла уткуп турубыс. Кудайардаҥ курчулу, Алтайыстаҥ алкышту, албатыбыстаҥ быйанду болугар. Јаҥы јыл!